Ya'ahowu fefu ira ama ina ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya tabaso khöda daroma li Lowalangi moroi ba zura Yohane faza 16, ayati 4 numalö ba si 15. Da ubaso khöda. Ba andrö uŵa'ö khömi da'ö, ena'ö na no irugi baŵa da'ö, ba mitörö-törö tödömi, wa no uŵa'ö khömi, ba tenga sa i'otarai mböröta uŵa'ö khömi da'ö. Me no faofao ndra'o khömi, ba iada'e ba mofanö ndra'o khö zamatenge ya'o, ba samösa lö ba khömi sanofu khögu heza möi'ö? Ba me no uŵa'ö khömi da'ö, ba no a'oi so wa'abu dödömi, ba sindruhu niŵa'ögu khömi, moguna khömi, na mofanö ndra'o. Na lö mofanö ndra'o, ba lö möi khömi zanolo andrö. Ba na möido, ba ufatenge ia khömi. Ba na so da'ö, ba i'otu'ö niha gulidanö, ba horö, ba ba wa'atulö dödö, ba ba huku, ba horö, me lö mamati ira khögu. Ba wa'atulö dödö, me sofanö khö Nama ndra'o, ba me lö mi'ilado sa'ae. Ba huku, me no tehuku zalaŵa gulidanö andrö. Wa oya sa niŵa'ögu khömi, ba tebai mitaha iada'e, ba na so da'ö, Eheha zi duhu andrö ba i'oroma'ö khömi lala zi duhu fefu. Tenga sa soroi khönia wehedenia fefu, hadia ia nirongonia iŵa'ö, ba hadia zi so dania ba i'ombakha'ö khömi. Ya'ia zamolakhömi ya'o, me moroi ba zi so khögu itema, ba i'ombakha'ö khömi. Fefu hadia ia zi so khö Nama, ba khögu da'ö, andrö uŵa'ö itema ba zi so khögu, ba i'ombakha'ö khömi. Na ira ama ina ba talifusö, ba ni'omasi'ö ba Zo'aya, na tahaogö ta'osisi'ö daroma li ba nibasoda andre, ifaehagö khöda Yesu Keriso wa lö zi lö tatema zanolo ma Eheha Ni'amoni'ö. Tobali ira ama talifusö, hikaya wanema zanolo andre atau hikaya wanema Geheha Ni'amoni'ö andre, na tahaogö tabaso ia, i'otarai ba ayati 4, ifuli ifasugi ba dödö ndra nifahaönia. Ba andrö uŵa'ö khömi da'ö, ena'ö na no irugi baŵa da'ö, ba mitörö-törö tödömi. Wa no uŵa'ö khömi, ba tenga si otarai mböröta uŵa'ö khömi da'ö, me no faofao ndra'o khömi. Hadia geluaha niŵa'ö Yesu ba ayati 4 andre, mitörö-törö tödömi wa no uŵa'ö khömi. Ya'ia da'ö mamakhaita ba ayati 5, mamakhaita ba wangawulinia, ba wofanönia khö zamatenge ya'ia, ya'ia da'ö khö Nama ba zorugo. Imane ba ayati 5 ba da'e, ba iada'e ba mofanö ndra'o khö zamatenge ya'o, ba samösa lö ba khömi sanofu khögu hezo möi'ö. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba ayati 6 itohugö, ba me no uŵa'ö khömi da'ö, ba no a'oi so wa'abu dödömi. Eluahania, me no ifasugi ba dödöra Yesu, mamakhaita ba wofanönia, ba wangawulinia khö Nama, ba ira nifahaönia ba abu dödö. Ba ayati 6 mege, ba me no uŵa'ö khömi da'ö, ba no a'oi so wa'abu dödömi. Hana wa abu dödöra? Me lö sa'ae ne faofao ira khö Yesu, ba me no göi lö la'ila Yesu sa'ae. Da'ö ne wa'abu dödöra. Na ihöndrögö ba yati 6, ba yati 7, ba sindruhu niŵa'ögu khömi, moguna khömi, na mofanö ndra'o. Na eluahania, böi abu dödömi, na mofanö ndra'o. Hadia guna, wa hadia börö, moguna göi na mofanö ndra'o. Börö na lö mofanö ndra'o, ba lö möi khömi zanolo andrö. Na ira ono ba talifusö, na lö mofanö Yesu, möi mangawuli khö Nama, ba lö möi göi zanolo. Tobali moguna wangawuli Yesu möi ba zorugo, ena'ö tohare zanolo andrö. Ba na möido ufatenge ia khömi, ba na so da'ö, ba yati 8, ba na so da'ö, ba i'otu'ö niha gulidanö. Na so zanolo andrö, me no mofanö Yesu ifatenge zanolo, ba me no so zanolo eheha andrö, ba yati 8 ihöndrögö, ba i'otu'ö niha gulidanö. Na bali bahasa Indonesia, kalau Ia datang, Ia menginsafkan. Ya, na tabaso ba ayati walu andre moroi ba bahasa Indonesia, imane ba da'e, kalau Ia datang, Ia akan menginsafkan dunia akan dosa. Na tohare Ia, ibe'e kesadaran ba niha, ibe'e penginsafan, menginsafkan dunia akan dosa. Baero da'ö ira ama ina ba talifusö, ba na so geheha andrö, ba ayati 13, tohugö nasa, ba na so da'ö, eheha ziduhu andrö, ba i'oroma'ö khömi lala ba ziduhu. Tobali moguna geheha wa'atohare ba gulidanö, ena'ö ibe'e khöda kesadaran. Ba aefa da'ö, i'ombakha'ö khöda lala zindruhu. I'ombakha'ö khöda lala zatulö. Na, ira ama ina ba talifusö, molo'ö göi tuho wanguma'ö, eheha zondrara tödö ba fa'aduhu. Mamakhaita ia ba wa'aurida sero ma'ökhö. Na me no tobali ita banua Zo'aya, me no ibe'e khöda kesadaran, ba no tobali banuania ita, ba iada'e göi moguna ia khöda secara pribadi, ba wondrara tödöda. Na so gabula dödöda, na so noro dödöda, ba ya'ia zame'e khöda fanga'aro'ö tödö. Ba ya'ia zame'e khöda fondrara tödö. Andrö ba da'ö, na so gabula dödö, so noro dödöda, böi tasaŵa bö'ö, böi tasaŵa nawöda niha, böi tasaŵa niha gulidanö. Na so gabula dödöda, so noro dödöda, khönia tatou'ö, ba khönia tasau'ö fefu ngawalö gabula dödöda. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Haniha manö niha ba gulidanö andrö göi zi lö zangila lala wekolinia, zangila lala wa'aurinia, ba so'ukur wa'atulönia. Na, ba da'ö moguna geheha andrö zanuturu lalada. Sangombakha khöda zatulö, sangombakha khöda zindruhu. Irege fa'aurida, atulö föna Lowalangi. Irege fa'aurida, lö si tetutu dödö Lowalangi ba wa'aurida, ba mbekabekada sero ma'ökhö, ba wehededa, ba gamuatada. Na no ituturu lala zindruhu khöda, na no ibokhö khöda lala satulö, fehededa membangun wamati niha gulidanö. Lö talukai dödö nawöda niha. Lö ta'afökhögö niha ba wehededa. Ta'aninanöi wehededa, irege fehededa andrö tobali faomuso. Amuatada so khöda wangidengide'ö, lö khöda wangosebua, lö khöda fa'asileawa, tobali amuatada göi sinduhunduhu si mane si no ibairoini Eheha Ni'amoni'ö. So khöda wa'omasi ba nawöda niha. So khöda wanolo nawöda niha. So khöda wanuturu lala nawöda. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Eheha andrö zondrara tödö ba Tatu da'ö dötönaföda, da'ö göi tobali noro dödöda. Ba atulö sibai zinunö wanguma'ö, na so zangandrö Eheha, ba lö zi lö itema. Mamati ita, wa tatema Geheha Lowalangi. Wa wanguma'ö. Wa moguna ia khöda, ba wondrara tödöda, ba wangaro'ö wamatida, ba wa'insafkö ya'ita ba ngawalö zalada, ba wanuturu lalada, ena'ö satulö tatörö ba gulidanö andrö. Ya mutolo ita ba daroma li andre, ba wamalua ya'ia. Börö tenga ha samondrongondrongo manö ita, ba samalua ya'ia göi ba wa'aurida sero. Samuza tö, ya mutolo ita ba daroma li andre. Yaduhu.